कैमरा था, ये कैमरा भाई, भाई, बाटो। मिस्टेक आया। हाँ। ए, पेरतोर। मुंदु मीर ईड़ा तक्कुवा अइंदी। मुंदु कानी। राइट। चालू। ये आन ना करना। नान गिरे, कैमरे वाले की पीछे, ये कल की पीछे में जा रहा है। ऐसे जात गिरे। भाई बढ़ के मारते। डाक चाहते से ले। हाँ, बढ़ के चाहते। बजला ता जुड़ा। हाँ। इके, लौरी, अंडा, इके, इके बाय दित्तम। येता। येता।